ژےٚ دِمے بہٕ برابر 15 کرور رۄپیہِ انعام، اگر ژٕ مےٚ ونکھ یتھ اتھس منٛز کیٛاہ آسہِ مےٚ۔ اتھ منٛز چھُ ٹرینہِ ہُنٛد انجن۔ آ، یہِ وٕچھ سا دُہ نیران انجنُک۔ دُہ نہٕ کینٛہہ، ییٚمہِ ژےٚ ٹرینہِ نیوٗتھ انجن ژوٗرِ، بہٕ اوسُس تتھ پٔتۍ کِنۍ، ژٕ نیوٗتھ اکہِ اندٕ انجن ژوٗرِ، مےٚ نی فُل ٹرینٕے ژوٗرِ۔ سۄ چھِ یہِ کیٛاہ۔ ہے ڈاکٹر صٲب، دوا حظ کھیوٚو مےٚ ٹایمَس پٮ۪ٹھ، توتہِ نہ حظ چھَنہٕ مےٚ فرق گژھان۔ دَوہٕے یوت چھُنہٕ کٲم کران کینٛہہ۔ ژےٚ تھایے مےٚ کینٛژھن چیٖزن پرہیز، سُہ چھُکھا کران؟ فُل پرہیز حظ، فُل پرہیز، مگر توتہِ نہ حظ کانٛہہ فرق۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، زیادٕ تکلیٖف کَمہِ وِزِ چھُ ژےٚ گژھان؟ ییٚمہِ وِزِ حظ مےٚ چون فیٖس چھُ پٮ۪وان دیُن۔ کیٛاہ سا چھُکھ کران؟ ہے، بہٕ ہسا دِمے اَدلہِ بدل انجیکشن دٲرِتھ تہٕ اوٗرۍ کھالے بُستوٗرِ۔ کھس دفعہ ییٚتہِ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ شوٗبی ژےٚ ناو ڈاکٹر بُستوٗر۔ موٗڈ کوٚر أمۍ صُبحٲے پگہٲے خراب۔ ہے محمد رمضان، ترٛاوُن بیٛاکھ پیشنٹ۔ ہے گوٚبریا، ژےٚ مےٚ وَنیٛامَے ہوٲیی جہازَس پٮ۪ٹھ لیکھ مضموٗن۔ ہے بہٕ حظ اوسُس لیکھَن وولُے تہٕ ہوٲیی جہازَن حظ نیوٗ ٹیک آف کٔرِتھ۔ اَدٕ چھَتَس کھٔسۍزِہَس۔ ہے مےٚ حظ یژھِ ہا چھَتسٕے کھسُن، مگر کنڈکٹرَن حظ دیُتنَس بۄن دٲرِتھ۔ ہے ڈاکٹر صٲب، 2 ؤری برونٛٹھ حظ اوس مےٚ خطرناک تپھ۔ تہٕ اَز کیٛاہ دٔلیٖل چھے ژےٚ وۄنۍ؟ ڈاکٹر صٲب، ژےٚ حظ وَنیٛاو تَمہِ ساتَن سرٛان وان کٔرۍزٮ۪ن حال کینٛہہ۔ وۄنۍ حظ آوُس بہٕ اَز یہِ پرٛژھنہِ، بہٕ ہٮ۪کا وۄنۍ سرٛان کٔرِتھ؟ میونٕے مانَکھ، بیٚیہِ 2-3 ؤریَن مہٕ کر ژٕ سرٛان کینٛہہ۔ ڈاکٹر صٲب، کیٛازِ حظ؟ صابن ٹرک زٕ ژور، بیٚیہِ یِم گُرٮ۪ن چھِ تِم بُرٕش دِوان، تِم ٹِپر پانٛژھ شےٚ ترنَے ژےٚ پتہٕ انعامس منٛز۔ ہے، پتہٕ چھِ حظ مےٚ صابن دُکان تہٕ یِم بُرٕش دُکان ترٛاوٕنۍ؟ ہیو نا بیکلا، صابن دِنے سٲرسٕے بدنس، پتہٕ یُس مل ٲسی دریامُت، سُہ والنَے تِموٕے بُرشہِ سۭتۍ یِم گامہٕ وٲلۍ پتہٕ۔ اہنُو، چون فیٖس ہا بوٚر مےٚ، مہ ہےٚ ژٕ پریشٲنی، صُبحس ہا ہٮ۪ککھ ژٕ آرام سان سکوٗل گٔژھِتھ۔ ژےٚ ترٛاوہا بہٕ سوالا اکھ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ گوٚبریا، پزرس تہٕ غلط فہمی کیٛاہ فرقا چھےٚ؟ ابا، ژٕ چھُکھ مےٚ لاگان پونٛسہٕ پرناونہٕ باپتھ، یہِ چھُے پزر، مگر بہٕ چھُس پران، یہِ چھِ چٲنۍ غلط فہمی۔ ہیو گوٚبریا، کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ اگر نہٕ یُہُس تہِ ژٕ پاس اوسُکھ، تَلہٕ پَتٮ۪ن ٹھاسَے کِلۍ، بوٗزتھٕ؟ ابا، اوترٕ اوس ژھانڈان چھان دۄہَس پَشہٕ خٲطرٕ کِلۍ، تَمہِ دۄہ أنۍتھَس نہٕ کینٛہہ، وانَکھ میٛانیو تَلہٕ پَتیو باپَتھ، مان تہٕ ژٕ تہِ کامہِ ژوٗرٕے۔ ہیو مٲلِس چھُکھا وادَس واد کران، منٛدچھان چھُکھ نا؟ اے بوے، اَتھٕ چھِیا کِنہٕ چھی پھمبہٕ پھٔتی یے نیرٕ میٛانہِ ابا مالیُن؟ ہیو گوٚبریا، اگر پننہِ زندگی منٛز چھُنہ کینٛہہ حٲصِل کرُن، پنٕنۍ زندگی چھِنہ بناوٕنۍ، نہ چھُ چیٚنۍ سگریٹ، نہ چھُ چیوٚن چرس، نہ چھُ چیوٚن شراب، نہ چھُ کرٕنۍ ناس، نہ چھُ کانٛہہ تموک چیوٚن۔ ٹھیٖک حظ چھُ سر، وۄنۍ چھُ مےٚ تۄہہِ سوال اکھ کرُن۔ تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ، ساروی کھۄتہٕ ژوٚر نشہٕ کتھ منٛز چھُ؟ تعلیٖم منٛز حظ۔ سُہ کِتھ پٲٹھۍ؟ ییٚلہِ حظ بہٕ کِتاب چھُس نہ حظ کھولان پرنہٕ خٲطرٕ، مےٚ حظ چھِ نِندٕر کھسان۔ ہے، بہٕ حظ چھُس وَنان، ژےٚ کیٛاہ بَنی ٲخٕر؟ صرف حظ چھِ ژےٚ یِمَے قۄدٕ آسان۔ وۄتھ کَڑ کِتاب جلدی پَہمَتھ۔